या है डबल ब्लैक, या अच्छा अच्छा ने कारो कारो नाग्या वताड़ दे। ने दूसरी होटला पे अगर थी अणा की डिमांड कर दो, तो वटे थाने बाणे ती ज नवाड़ दे। अणी बले आज मूं लीन आई गयो थाने राज पैलेस निम्बाड़ा चित्तौड़ हाईवे पे। अटे थाको स्वागत भी वेगा, ने एक बार आई गया तो बार बार आवा की थाने फेर आगत भी वेगा। राम राम सा, अटे थाको मन पड़े वितर ती खाणो खाई सको। बाणे मासा डारी मेलिया ने मैं टेबला वसई मेली ने टेबला हंडे ने एसी हॉल भी अवेलेबल है। नेचुरल हवा लो या पंखा की लो या फेर एसी की, ने रोटियां में सालवा दो देसी घी। लिफ्ट में बीन मूं भी ऊपर नी गयो। अटे का रूम देखिन तो मारे ही जीव में जीव आई गयो। होसो अपने एरिया में अशी 5 स्टार आरी की सुविधा कुण दी रियो? ने दी भी रियो तो पासो पैसा लपकिन ली रियो। आप अटे फैमिली के हंडे आओ या फेर अकेला आओ, ने आनंद की गड़िया उड़ाओ। कां कई अटे जो नजारा देखवा ने मलेगा, वी कशी होटल में नी मलेगा साहब। मेन पॉइंट की बात तो अबे करा, अटे बार भी उपलब्ध है, जटे थाने एक ती एक वैरायटी वाली बाटला भी मल जागा। लोग बाग अशी सुविधा बले होटला हमारता हमारता उदयपुर ती इंदौर नाप्यावे, ने हर कई सरियावे, ने खल्या खाली करियावे। तो व्यवस्थित दोस्ता हंडे पार्टी करनी वे तो फटाफट आई जाओ राज पैलेस पे। और अटे खाली पीणो जोरदार कोनी, खाणो भी घणो जोरदार है। कम पैसा में अतरी जोरदार सुविधा दीरा, ने मी भी चिल्ली पनीर ने पनीर अंगारा को आनंद लीरा। थी भी आओ और रूफटॉप को आनंद उठाओ। और या होटल रेटा ती ऊपर तक पूरी शुद्ध शाकाहारी है। एमपी आड़ी ती आई रहा हो तो एक बार गाड़ी राज पैलेस आड़ी जरूर मोड़ी लीजो। तो फटाफट आई जाओ होटल राज पैलेस निम्बाहेड़ा हाईवे पे।